নমস্কার গিরিগিথানি, মি কৃষ্ণকান্ত সিংহ, বিএমটিভিত হাব্বিরে সম্ভাষা জানাউরি। নিয়ামপারা আমার মানুর কা বুলিয়া নিয়ামপারা হারৌর পৌ আহান লইয়া আইলুতা। গেলগা কালি আমার আসামর এপিএসসি রেজাল্টহান আউট অইল। আউট অনার পিছেদে খবর আহান আহিল, পেয়া নিয়ামপারা হারৌ লাগিল, যেহান অইলে আমার ভগতপুরর শ্রীযুক্ত ডালিম কুমার সিংহ এবং অঞ্জলি সিংহ গিথানকর সুপুত্র দীপ সিংহ গিরক তা এপিএসসিত, সরি, এপিএস, আসাম পুলিশ সার্ভিসে 41 র‍্যাঙ্কল তা পাস করলো। নিয়ামপারা হুনিয়া হারৌ লাগেছিল গেলগা কালি, আজি বিয়ানতে মি তানুর ঘরে গিয়া ফৌইলুগা। তা তে নেয়সে, তা যেহেতু এবাকা ব্যাংকে ম্যানেজারগো অইয়া চাকরি করের, ইন্ডিয়ান ব্যাংকে চাকরি করের বুলিয়া উপেইত পৌ পেইলু। এবাকাউ অলরেডি তা ব্যাংকর ম্যানেজার আগো। এর আগে নিয়ামপারা তা চাকরি গমাহি পাসে বুলিয়া খবর পেইলাং। নিয়ামপারা পরিশ্রম করেছে গিরকে। নিয়ামপারা খাটেছে। খাটানির পিছে তার হপনহান এসাদে এসিএস বা এপিএস অনার। এবং অনেক বছর পিছেদে তা এপিএসগো অইল, নিয়ামপারা হারৌ লাগিল। তার মালক বাপকর যে বক্তব্য, ঔ বক্তব্যহানি হুনেদিক, কিসাদে তানু তারেল, তা কিসাদে সৌগো, তা কিসাদে প্রিপারেশন করেছে। হাব্বি মালক বাপকে যেহান হারপাসি ঔহান বাগাইলা, গিরিগিথানি। নিয়ামপারা হারৌ লাগিল এবং পৌহান হাব্বিরে দিয়া পেঠাদিবাং, যাহাতে হাব্বিরাং ফৌক গা, যাহাতে প্রত্যেক ঘরে ঘরে যেতা মালক বাপক আছে, তানু নিজর সৌরে যাহাতে হবা করে, তানু এসাদে এপিএস বা এসএসসিত তানু যাহাতে আগুয়ানির কা যাহাতে থৌতাল দে পারকা। হাব্বি গিরিগিথানি গাহিরো রিকোয়েস্ট, হেইচা কচুটি, মি মোর তরফেত্ত। হবা হবা চাকরি যেতা আছে, উতা আমার মানুর কা বাসেয়া আছে বুল্লে ইয়া করে। এবাকা এপিএসগো অইল, এসপিগো অইতই, এসপিগর গজর র‍্যাঙ্কে দেবে যিতই, এসাদে মানে নিয়ামপারা হুনিয়া হারৌ লাগের গিরিগিথানি। তো এপিএস, ইউপিএসসি, এতার যাহাতে আমার মানু যাহাতে আগুয়া আহানি, এসএসসি, এতার যাহাতে আগুয়া আহানি, এহানি নিয়ামপারা ইম্পর্টেন্ট হয়। তো গিরিগিথানি তানুর বক্তব্যহান হুনেদিক, হুনানির পিছেদে এহান হাব্বিরে শেয়ার করে দিবাং, যাহাতে হাব্বিরাং ফৌক গা। ধন্যবাদ। কাকা নমস্কার। নিয়ামপারা হারৌর পৌ আহান আমি পেইলাং এবং এ পৌহান সমাজরাং গিয়া ফৌক গা বুলে আমি চিন্তা করিয়া আইলুতা। কাকার পুতকর নাঙহান কি নাঙ আছে? দীপ সিংহ। দীপ সিংহ না? তা কতিহান পাকরেছেগো? তা ইয়ে, বিটেক। বিটেক। বারো এমবিএ। এমবিএ। ক্যাট দিয়া অল ইন্ডিয়া থার্ড অসিল। ও। বিটেকে। এমবিএ। এমবিএ মাঝে ক্যাটে থার্ড অসিল। অল ইন্ডিয়াতে? অল ইন্ডিয়া থার্ড অইয়া তেজপুর ইউনিভার্সিটিত পাকরলো। ও। পাকরতে তা ব্যাংকর পিও পেইল। না। ও, ব্যাংক, এবাকা করেরতা? ব্যাংক ম্যানেজারগো। হ্যাঁ, ব্যাংকর পিও পেইল। কোন ব্যাংকে? মি ওয়ান মা তুলি জানা। ব্যাংকর পিও পেইল। আচ্ছা। পানার পিছেদে তা এবাকা ব্যাংক ম্যানেজার। তার তো ব্যাংক ম্যানেজার, তার পিছে ম্যানেজার, তার সিনিয়র ম্যানেজার। কোন ব্যাংকে? ইন্ডিয়ান ব্যাংকে। ইন্ডিয়ান ব্যাংক। এবাকা চাকরি করেরগো অলরেডি? অলরেডি। ওরে বাপ রে, নিয়ামপারা হারৌ। ডেঞ্জার মানে। আগে ইয়ে বিটেক পাস করার পিছে চাকরি করলো। ও। উতা বাদ দিয়া উতা করলো। উতার পিছেদে আহান আছিল তাই, পেট্রোকেমিক্যাল। পেট্রোকেমিক্যাল ট্রেনিং নাই, উতার মাঝে আছিল তাই অল ইন্ডিয়া, মানে, ইয়ে, গ্যাস। গ্যাস ইন্ডিয়া লিমিটেডর অ্যাসিস্ট্যান্ট জেনারেল ম্যানেজার। আচ্ছা। ঔহানর মাঝে চারিহান তার ক্রাইটেরিয়া লাগেছিল। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। আহান তাই বিটেক লাগে, আহান তাই এমবিএ লাগে, আহান তাই অয়েল ট্রেনিং লাগে, আহান তাই ব্যাংক লাগে। ও। আনতে তারতা হাব্বিহানি আছিল। হাব্বিহানি আছিল? আছিল। থানার ফলে তা অ্যাপ্লাই করলো। আনতে আছিল তাই তিনহান পোস্ট, ঔহান ওবিসি সেন্ট্রাল, ঔহান অ্যাসিস্ট্যান্ট জেনারেল ম্যানেজার। স্কেল আছিল তাই 260 না 160 আছিল। অল ইন্ডিয়া মাত্র তিনহান পোস্ট। আনতে টোটাল অ্যাপ্লাই করেছিলাতা 49, অল ইন্ডিয়া। তাও কই আছিল তাই ইয়ের মাঝে, কলকাতা। আমি ঔ দিল্লিত আছিলাং। আনতে তা পরীক্ষা দিলতা ইয়ত গিয়া, দিল্লিত। কিতা হবে যে কিতা? ইউপি নয়ডা। নয়ডা। হ্যাঁ। নয়ডা পরীক্ষা দিল। বড় হিনপেয়া দিলগো। আনতে ঔহানর মাঝে ডেইলি অফিস করিয়া রাতি প্লেনে গেলগা। গিয়া দিল্লি পেলগা। আমি রিসিভ করলাং। রিসিভ করে রাতি থায়া দিয়া দিন বিয়ানে ইয়ে পরীক্ষা দিল, তিনহান পরীক্ষা দিল। হ্যাঁ। অ্যাটেন্ড করলো, বারো ঔদিন রাতি ব্যাক করলো। হ্যাঁ। বারো অফিস করলো। মানে এত পরিশ্রম। এসাদে পরিশ্রম করে। করে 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 পিছেদে সিলেকশন পেইল। তিনগো সিলেকশন মা তাও পেইল। হ্যাঁ। অল ইন্ডিয়া। পেয়াও দিয়া, এবার যে পিছেদে বুলে, "আমার তো ওবিসি নেই।" হ্যাঁ। সেন্ট্রাল ওবিসি নেই। নেই, নেই। আনতে মি ওবিসিহান, আমার ডিসিগো ইয়ে আছিলগা। মি বিডিও কালাইন আছিল যে। কি নাঙগো? আসামিগো? মোর বন্ধু ডিসিগো আছিল, আরে কি নাঙগো? সরোজ দাস নাকি? ও, ডিসিগো। হ্যাঁ। না কি, কিতা কিতা দেব মহন্ত। হ্যাঁ, হ্যাঁ। দেব মহন্ত, মোর বন্ধু আছিল। আনতে বন্ধু আছিল, তার ইয়ে, মানে, ডিসিগো আছিল। আনতে তারে মাতিয়া, মাততে, আনতে পিছে অসুবিধা করতে না, কিত্তাও নেই বুলে তো সেন্ট্রাল ওবিসি ফর্মহানে তার সইহান লো, এডিসিগরে মাতলো, ডাস্টার করে ডাস্টার সই দিল। এখন অ্যাপ্লাই করলো। আনতে অটোমেটিক আছে বুলে তো অইল নাই। আনতে লাস্ট যেবাকা পইলা, যেমন পরীক্ষা দিয়া 19গো না 20গো পেইলা। পিছে উতাত্ত পুরি 10গো পেইলা, 10গোত্ত পুরি ফাইনাল তিনগো। আনতে ঔ আতে মানে এপেইত্ত মরে রাজস্ব মাতলো তাই, দাদা চাকরিহান না রিজাইন করা থাকে, নাইলে পিছে প্রবলেম দাঁড়িয়ে। কি বুলে, আমার তো ওবিসি সেন্ট্রালে নেই। আজিকালি দেখার পার নাই, টিপাহান দিলা হাব্বি বুলে। হায়, হায়। তারে এমবিএ ইয়ত তেজপুরে করেছিল, উপেই রেজিস্ট্রারে ফোন করেছিল। হ্যাঁ। উপেইত্ত ইয়ে করলো। পরে ব্যাংকে যে তার ইয়ে থ্রু অফিসিয়ালহান, ঔহানর মাঝে হায়হান নাকিতা, ঔহানে তার চিফ ম্যানেজার বুলে ফোন করেছিল। চিফ জেনারেল ম্যানেজার ফোন করেছিল। মানে হাব্বি ক্লারিফিকেশন নিয়া, পিছেদে ওবিসি চেয়ে দিতে, ওবিসি তে নেই। সেন্ট্রাল ওবিসি। হ্যাঁ, সেন্ট্রাল ওবিসি নেই। নেই আনতে অটোমেটিক্যালি ক্যান্সেল হয়ে যায়। ও, তার মানে ক্যান্সেল। ক্যান্সেল হয়ে, কাটলো। মানে মোটামুটি তা খুব মন আছিল উহান। কেবল এসে জার্মান জার্মান হয়েছিল। না পেইল, নাপানির পিছেদে তার বাদ, তার পিও বাদ নেই, ব্যাংকে বাদ নেই। এবার তো বডি বিল্ডার, এটা ঔদিনও ইয়ে পেইল। বেস্ট ফিজিক ইন কলকাতা। ও, বডি বিল্ডিংও করে? হ্যাঁ? করে। তো চারা মহিলা তো সেই দিন। এবার আছে। এই আচ্ছা। বিরাট, বিরাট। ও, আচ্ছা, আচ্ছা। খুব ইয়ে করে। বারো এগোতে খেলাতও, ঔদিনও ইয়ে খেললগা। ব্যাংক অফিসার সিলেকশন। বারো অল ইন্ডিয়া, বারো ক্রিকেটও তা পাসে। আচ্ছা, তো কাকারে প্রশ্নহান বা কাকিরেও, যেসাদে কাকাই বা কাকিয়ে যেসাদে মাতলাই, মানে বুদ্ধিহান হবা সৌগো। আমি বুঝতে পরিশ্রম। চেষ্টাহান হবা। বুদ্ধি, চেষ্টাহান। হবা বুলতে বুদ্ধি, চেষ্টাহান হবা ইলে বুদ্ধি হবা ইতই। হায়হান, হায়হান। চেষ্টাহান হবা ইলে বুদ্ধি হবা ইতই। হবা না দিয়ে। আনতে এবাকা বয়স কতি অসেতা? তা এবাকা 35 অইল। 35 অইল না? ম্যারেজ করেছেতা? ম্যারেজ করিয়া 8 বছর অইল। ওরে বাপ রে। আনতে তা এসিএস না পাসু পিয়া, সোনাই তো বুলে আবু পিয়া সোনাই। ও। এমন সংকল্প তা। হানতে এবাকাতে এপিএস এ পেইল না এসিএস এ পেইল? এপিএস এ। এপিএস এ। তা এসিএস মি, এসিএস বুলতে, আমার তে গাঙত তো আমি ডাঙর হইতা না। বাপকর লগে কম নাই জানাইলি আমার, কম টরিয়া। মালকর লগে। আমি বুলতে এই এসিএস বাবা হইলেতে, মালকর লগে, না, মি এপিএস মনে হয়। কুংগই মাতলো না? সৌ। তা এপিএস মনার তা? হ্যাঁ, হ্যাঁ। ও, তা বডি গো, সব মানে দাদাগিরি, ও ও স্টাইল। উসাদে হানতে। এবাকাতে মানে হবা পজিশন হানাত গিয়া পারতে গিয়া। হায়। না, আচ্ছা। এবাকাও তা বেতন প্রায় 150 সব আর। ব্যাংকে। না, বেতন হানলো না, এবাকা যে হানতে অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ পদে, হ্যাঁ, হ্যাঁ, যিতইগা না। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। মানে হবা পদ হানাত যিতইগা তা। যিতইগা বুলিয়া আমিও মানে ইয়ে করিয়ার। মিও এপিএসসি দিয়া পাসিলু হানতে, এসিএস দিয়া না পাসিলু হানতে, মোর তো নেশা হানতে আছে না। হানতে সুতরাং সৌ আগ পেইল, এহানও আনন্দ হানতে। ডাঙর আনন্দ। হ্যাঁ। র‍্যাঙ্ক কতি আছিল তা? 41। 41। আমার মানুর তা আর নেই নাই না, তাছাড়া। মি আপাতত না পাসু। আমার আপাতত নাউ পাসু। আচ্ছা, এবাকা ইয়ারি হান, কাকার ব্যাকগ্রাউন্ড উগর পরিচয় হান খানি, দাদা অনেকে হার নাউ পেয়া, হানতে বাংলাদেশেত্ত চেইতাই হানতে। হানতে মি মোর অরিজিনাল ঘরতে চেংকুড়ি। হানতে আমার মানুষ হইতে মিতে মেঘালয় লগেইও। হায়, হায়। হানতে মোটামুটি মিও গাঙেত্ত বুড়ি ডাঙরিয়া পাকরিয়া গেছিলুগা। গিয়া হদি মি মাস্টার ডিগ্রি মোর তা ফাইনালর আগে মিও ঘরে খানি ইয়া অনিয়া, মি চাকরিত গেলুগা। মি অ্যাসিস্ট্যান্ট ম্যানেজার মার্কেটিং, মি ইনফর্মার, ইয়াত আছিলু, কাজিরাঙাত আছিলু। মি ইংলিশ, হিন্দি, এতা মারাঠা মধ্যে ইন্টারভিউ আবার। যার জন্য মোরে ও চাকরি মি ফার্স্ট ছিল, মোরে কাজিরাঙাত দিছিলা। হানতে অসম আন্দোলনের সময় মাঝে ও উঠিল। উঠিল তো মোর ইন্ডাস্ট্রিত দিলা, এই সময় নলবাড়ি। দেনার পিছে মি এপিএসসি দিলু, মি ক্রেডিট অফিসার। পরীক্ষা দিলু, দেনা পাবেলু। পেইলু, হানতে মি উপযুক্ত পুরি পেতাইলু, তার তো প্রমোশন পেয়া বিডিও ইয়া। বিডিও অইলে, তা লাস্টে কুম্পি থায়া রিটায়ার্ড অইলে কাকা? বিডিও। কালাইনাত। কালাইনাত তো ইয়া। আচ্ছা, কাকি, কাকিরও নিয়ামপারা ব্যাকগ্রাউন্ড হান হবা, হানতে কাকি নাং হান মাতে দে পইলা। অঞ্জলি সিনহা। আচ্ছা, কাকার নাং হান ইলতে, কাকা হবা না, হানতে ডালিম সিনহা না? ডালিম কুমার সিংহ। ডালিম কুমার সিংহ। তো অঞ্জলি সিনহা, কাকি, কাকি কিতাত্ত রিটায়ার্ড হইলে গো, কি পজিশন হানাত্ত? মি এসটিসির ইয়ে ইউডিও, এপে ইউডিও। ইউডি অ্যাসিস্ট্যান্ট হইয়া, ও, বুলতে সুপারিনটেন্ডেন্ট নাই, সুপারিনটেন্ডেন্ট এপি আছিল, এপে মানে মোরে ডিগ্রেড করলা। আচ্ছা। ও মোর পোস্ট আর নেই। আচ্ছা। শিলচরে, শিলচরে রিটায়ার্ড হইলে গো? হ্যাঁ, শিলচরে। আচ্ছা, আর কতি, ডিভোর্সন করিয়া। কতি ইংরেজিত রিটায়ার্ড হইলে তা? 14এ। আচ্ছা, 14। জবর হবা। হানতে সৌগতে এবাকাতে এপিএস অফিসার গ ইতই, হানতে পুলিশ অফিসার আগ ইতই, হানতে কিমে লাগের তা? মোরতা তো নিয়াম আনন্দর দিন হান। কারণ এহান মি পইলা তো করি বহুত চেষ্টা করলু। মি চাকরি করলু, হ্যাঁ। সৌর প্রতি মানে মোর বিরাট প্রিয় আছিল। তো সৌ অউসাদে পরিশ্রমী দ্বিয়গি, মানে তানু রাতি না ঘুমজিতা। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। মানে লেরিক বুললে তানু পাগল, জেলা সৌ, মুনি সৌ। হ্যাঁ, হ্যাঁ। আর তু সাধু ইয়া, জেলা সৌ যেমন মেট্রিকে নয়হান লেটার পাসিলি, স্টেট হায়েস্ট অসিলি। হ্যাঁ। মুনি সৌ বারো, এগো চারিহান লেটার বাকি তে আছে। দুই প্লেস করবো। দ্বিয়গি প্লেস কিন্তু হবা রেজাল্ট করলা। হ্যাঁ। হানতে মুনি সৌ উঠাবি ও আছে, লেটার মানে পাসিলি। নিয়াম আনন্দিত বারো মোর সৌ নিয়াম পরিশ্রমী, রাতি রাহিয়া থাইলাম। তাহলে আস্তা বিয়ানহানপুর। বিয়ানপুর। ও বাবা রে। বাপক বাইরে থাই, এবার আইলে গাউতি মনে করে মাততে মোর লগর রুমে হমায় না। হানতে বাবা, তার পিছে বারো মালকে ফোন করলে, মা মোরে এবার ফোন না করি, মোর হানতে তেই ফোন খল না করে। ইতিমা সৌ দূরে যারগা যাতে। হানতে পিছে তা মাতলো, মা মোরতা সময় আছে, মি পিছে যাবা, মোরে পুরা এরা দে। মোরে আর না বিসারিও, রিলেশন কিতা, মোর খানি আশা হান আছে হান। আকো আমি তেনে মাতে বাহা বহ করতে হিন্দের তাতে ইয়ে করতে না, রুমে হমায় না দে, টোরারি মাতে। তার মানে এসিএস হানলো, তার মানে হায়, হায়, হায়। পাগল। হায়, হায়, মই লোক মান হার পেইলো, যে তা কিতার কাকরে রুমান। না তো তোমানো কে পাগা তার মানে খুব সাথে মিও মানে সঙ্গ। হানতে যেহান এবাকা পানার পিছে দে তার লটর লেহান তা কিতা বুলে। এবাকাতে বহু আনন্দিত। এবাকাতে মাতে, এবাকাতে মোরে মাতে, ও, এর পিছে যে আমি গুয়াহাটি গেলাম গা, তার ইন্টারভিউ, পরীক্ষার আগে। গেলাম গা, আমি এক মাস থাইলাম, থানার পিছে আমারে এত আদর কিতা কিতি করে। লাস্টে আনার পিছে আমার মা আনতা দিন হান মাতলো, "মা, তুমি খানি করে দ্বিয়গি এপি বহতা। বইলে মি তোমার জাঙ হানি ধইয়া, ও পানিটা থুই।" মোর জাঙ হান ধইলো, তারতা ধইলো, প্লাস মোর পুরানা ফুতি আনতা, যেহানোর মন আছে। বার্থডে আসিল না, দুই দিন আলো যায়, "বাবা, বার্থডে গিফট হান দিয়া যাগা।" বুলতে, "না মা, কিতা তো দিতে?" তোরাং আছে জিনিস হান মোরে দেনা লাগতো। কিতা? তোর পুরানা জিনিস হান আসু হান মোরে দিয়া যাগা মা। যেহানলো মি সুস্থ হইল। মানে হুকা হইতে তো মোর লগে নিয়াম মানে তেই ইয়ে, কিয়া বুললে তে বাপক বাইরে। জেলা সৌ দিল্লি মেডিকেল পাকরাত গেলিগা। সব ইয়ে থাইলাম। হানতে তার লই মোর লগে নিয়াম ইয়ে হানতে মোর প্রতি নিয়াম তাই ইয়ে। আঙালুরি হান থইল। আঙালুরি হান থইল। বাহ, বাহ। মি বারো, মানে, সৌ বুলতে মি মন্দির দৌ মানু নাউ দেহেসু। অফিসের তো না, চাপ তো উহানতে পাইতো। মালকে ঘরে ইয়েতে নিয়াম আমার মিতে মালদুনাই আজি ইয়ে, মঙ্গলদৈ, কালী, হায়, নলবাড়ি। হায়, হায়, ট্রান্সফার হইয়া সবসময় থাইতেন যে, হ্যাঁ। আর তেই সৌ দ্বিয়গিরে অফিস করে করে হায়, হায়। করলো এবং এবাকাও যেমন ডেইলি পরীক্ষা আছে নাই, ডেইলি বিয়ান মন্দিরে যিরিগা। বারো উপি মন্দির গো হবা গো, উপি বারো এখন যিরিগা। কাকি যাবি কথা? হ্যাঁ, চেংকুড়ি যিরিগা। হনুমান বাবা গিয়া ইয়া চালিশা যিরিগা। ডেইলি ইয়ে করুরি, আজি মানে মরি ব্রত আমার করি। মানে পরীক্ষা দেনার পিছেদে তো। না, আগে তো পরীক্ষার আগে তো ইমে মানে ব্রত ইয়া করি। চাকরি পাক বুলিয়া। চাকরি আগে। হ্যাঁ, এক সৌর মনর আশাহান প্রভু পূরণ। মি হান মাতুরি, প্রভু মোতা তো কিসাদে মি কিতা নি। একমাত্র মোর সৌগর কষ্ট করলে হান নাথলে যে, মোর সৌরে মি কিতা উত্তর দিতু। মি তো কারণ তো হিকেয়াসু যে, কষ্ট করলে ইষ্ট মিলে বাবা। যে চাকরি বুলু হান্তে, এহান যদি রেজাল্টহান তা না পা, তুই মোরে আগদিন আন করতই। মা, আমি তো কষ্ট করলু না পেইলু। হাই, হাই, মি কুম্পেই থাইতু। হাই, হাই। আর তুমার সালে এবাকা আমি বহু খুশি আর মাতে আলাপ। ধন্যবাদ। কালি রাতি না গুমজেছি। রাতি নাও গুমজেছি। খবরহান পানার পিছেদে। নাও গুমজেছি। হ্যাঁ। জবর হবা। ধন্যবাদ। সৌগ মুলে কম টটরার। হ্যাঁ। হান্তে হারপার না, আমি গাঙে তো ডাঙর হইতে কম টটরার ইয়া। মোর লগে তো মানে খুব জড়িত। হান্তে কালি ফোন করিয়া মাতলো। হ্যাঁ। না, হাবিতে মাতলো। কালি মাতলো বাপকরে মাত। আইনে মোটামুটি আশীর্বাদ দেই। লগে থাইতে কতিও আশীর্বাদ দিলাইসতা মোরে, হান্তে দূরে ইলু হান্তে তবুও তো তুমি দৌগই। হাই। এহান মাত। দুনিয়া আইতো। কুম্পাগা আইতই তা তে। তা তে বাদ আর এবার তে কথা হইল যে ট্রেনিং তা ট্রেনিং থাইতই নাই। ব্যাংকর ম্যানেজার, সিনিয়র ম্যানেজার। ফট করে রিলিজ না দিত। হাই। তা মোরে মাতলো ডাডি উলে তি পারলে বিজেপি ইয় দরিয়া আমার জেনারেল ম্যানেজাররে এখন ফোন করে রিলিজর কা। মোর রিলিজ না করতে নাই, দেরি করতে। আজি আমি ভান ব্যবস্থা করতো। আর কেউ তোর করতে। তার তো মানে আত্তে বড়দি, ও সৌগ খুব ইয়গ। মানে খুব কম টটরার, কিন্তু তা আত্তে মুলে তে মানে মাতে মাতে কার লগে কার সম্পর্ক তা। মানে বিমা তাক গুণ চিনে। এপেই জরম অছে না। গুয়াহাটিত জরম অছে। বেগরে না। মেহেরপুরে পাকরাছেগো গুয়াহাটিত। পাকর জরম হলো হবো দে, হায়দ্রাবাদে, ওদে পাকরিয়া। হায়দ্রাবাদে তারও আমি বিটেক তো ইয়ে করলো। গুয়াহাটি বা আমি ওদে তা হায়দ্রাবাদে পাকরিয়া জেলা সহ দিল্লিত আগে তো আমি তো নেই আমার। হান্তে এমন অবস্থা বাপক বাইরে বাইরে তাহলে মি নুয়ারিয়া বিটেক অ্যাডমিশন করলো আকুলি হায়দ্রাবাদ। আজি তাও উষা করিয়া মোটামুটি কালি খবরহান পানার পিছেদে আনন্দহান। তুমি বেজান কাঁদলু। না কাঁদি এটা নাও। মানে উহানেই আনন্দহান। এবাকাউ কাঁদুরি। আনন্দ, আনন্দ উহান মানে ঠিক এক্সপ্রেস করানির কোনো ভাষা তো বিচারিয়া পানা মুশকিল। উহান হয়তো আমার মেইথংহান দেখলে তি হারপাবা। হাই, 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 হাই। ধন্যবাদ কাকা, ধন্যবাদ কাকি। ধন্যবাদ, ধন্যবাদ। কিন্তু তুমার খানি আকখান করি মাত, মাত, সমাজ মাত, মাত। আমি আছি জান। বর্তমানে সমাজর বুকে থাইয়া আমি আছু, আমি হয়তো গুয়াহাটিত থানা পারলুইছ কিন্তু সমাজর বুকে থাক বুলে আয়া আইলু। আয়া যে অবস্থা আমি দেহৌরি। আমার সমাজর ভিতরে বিশেষ করে আমার মেহেরপুর অঞ্চলে কি অবস্থাত যে উবা অছে, এই জিনিস এহান যে হুদ্দা খুব করে যেগই যদি হুনে, ইয়ে চা পারতারা, বারো ইয়ে করে পারতারা, তা হারপা পারতারা যে কোন পর্যায়ে গেছেগা তা। হাই, হাই, হাই। এই জিনিস এহানরে যদি আমি হাব্বিয়ে মিলিয়া, প্যারেন্টস হাব্বিয়ে মিলিয়া, সৌ নিজে দোষী নাগই, হাই, হাই। হাব্বি প্যারেন্টস দোষী। হাই, হাই, হাই। হান্তে আমি গাছ আকজার রুইতে হবে, জার কুম্পেই রুইতো, কিসাদে রুইতো, রক্ষণাবেক্ষণ কিসাদে করতো, এহান মালিকর দায়িত্ব। হাই, হাই। আমি তো ও গাছ উঠা, কিন্তু ওয়ান্স ট্রেকে বেলা বেললে আর চিন্তার কোনো প্রয়োজন নেই। যেসাদে সৌ আগরে যদি আমি দিল্লি দিয়াপেঠি, মানে এপেই তো ট্রেন ইয় পেয়া, স্টেশন পেয়া বাপকে নিয়া, যেই ট্রেনহান কাকরে হইতে, ইউ রিচ দ্য স্টেশন। হাই, হাই, হাই। If there is any accident, অ্যাকসিডেন্ট নাইলে তো রিচ করতই। এরে যে দায়িত্বহান, আমারতা সৌ পুরা না করি। হান্তে হাব্বির অনুরোধহান, মোর ইচ্ছা, আমি মাস্টার ডাহানির মাঝেও মি এরে মিটিংহানাত মাতেছিলু। হাব্বি ডাহিয়া আমারতা বাকি কিসাদে নারিশিং করানি। সৌরে। How to nourish their child। হবা সৌ কিসাদে পানা। এই জিনিস আমি আকতা যদি না করলে সমাজহান টোটালি ফিনিশ। হাইহান, হাইহান। আর কোনো এবাকা এমন যেমন 100 যদি হিসাব করে, এবাকা কিন্তু 10-এ লামেছে। উতার তো তলে যানার জায়গা নেই। হাইহান, হাইহান। কিন্তু এবাকাই যদি আমি উবা নাই আর এহান মনে না করি যে আমার সৌ এসে পাশে মাতুরিহান নাগই। মি অনুরোধ থানতে অবস্থাহান এতা সৌ মাতলে হুনতেও শাক্তি, এপেই সৌ এতা ইঞ্জেকশন দিয়া দিয়া মরে। হাইহান, হাইহান, হাইহান। হান্তে এ পরিস্থিতিত আরো কত মরতাই। হাই হাই। দেখিয়ার এ পরিস্থিতি। হান্তে ও জিনিসহান মোর সমাজর প্রতি অনুরোধহান তে গিরিগিথানি এবাকা সজাগ যদি নাইতারাই, বিহানি উলঙ্গ জায়গা, আর থানার জায়গা নেই, খানার জায়গা নেই। এবাকা সজাগ হইলে পৃথিবীত হাজার হাজার চাকরি। হাইহান, হাইহান। নেই বুলতে না, হাজার কমে মানু তা। হুদ্দা ও পেট, ও লেভেল উহান পেইলে চাকরির কোনো অভাব নেই। অভাব নেই, অভাব নেই, হাইহান। অভাব নেই। উহান সাধারণ আক্রমি আহাত মাতেছিল। ডিসি অফিসে তো আগে 15 20গো, 30গো আমারতা দেখলাং। নেই, এবাকা নেই। ও সময় হয়তো এমপ্লয়ি আছিলা তা 100গো। উতার মাঝে 15 20গো আমারতা আছিলা। এবাকা 500গো, আগউ নেই। নেই। তো কিন্তু স্বর্গত্ত পড়িয়া চাকরি পেইলা তা। হাইহান, হাইহান। নিজর ও লেভেল উহান মেইনটেইন করিয়া লেরিক পাকরিয়া হুদ্দা ডিগ্রি আহরণ করে আর নয়, শিক্ষা, হাই, দিয়া শিক্ষা পানা লাগের। হাই। মোর অনুরোধহান তে গিরিগিথানি সজাগ অই এবাকা, মোরও এবার উদ্যোগ আহান চালাইতৌ যে, হাব্বিরে ডাকিয়া আমি মিটিং আহান করে গাঙে কমিটি গঠন করে সৌ এতা কিসাদে পাকরানি, এই জিনিস এহান করানি মনে করি, এবাকা যে বিপথে গেছি, এবার তো যদি পরিবর্তন নাইতারা, আমারতা সমাজহান নিশ্চিহ্ন অইতই। হাই হাই। এহানেই অনুরোধহান। এবং সমাজি গিরকরে মোর অনুরোধহান তে এই জিনিস এহানরে সমাজে তানুর ভাষালো। আমি তে সাহিত্যিক না, ইও না, উহান তে ভাষা তা মাততে নেই মনে আর আহান হয়তো কোনো এক্সপ্রেস নার। মানে সমাজি গিরকরে মোর অনুরোধহান তে তা কোনো সময় তার মেসেজ আহান দিতে গেলেগা মোর এহানি লইয়া হবা করে সমাজে যদি হবা মেসেজ আহান যদি দেনা পারে, মোর মনে হয় মানু বুঝলে কিয়া, বুঝানির মতো বুঝলে না বুঝতাই তা। আমার গরম গরম মাত্রা সবাই বুঝানির মতো ডাহানির মতো ডাহাবো বানাইছি। হাই। তো বুঝার মতো বুঝলে যদি বুঝতাই, হাই। এহান আমি যদি করিয়া, উহান হইলে আমার সমাজহান মোটামুটি জিংতা ইয়া থাইতই, এই আশা আমি করিয়া মোর হাব্বিরে মোর এ অনুরোধহান থইলু। ধন্যবাদ।